इक गल्ल होंदी आप मुहारी, सुनेआ मारा किम्मा, लकड़ियें दा पानी बनदा पानियै दी टिम्मा। नमस्ते जी, एह् तुस गन्ने दा खेतर दिक्खा करदे ओ। अस तुसेंगी लेई चलगे जित्थै दस्ती हत्थें कन्नै ते दांदें कन्नै गुड़ बनाया जंदा ऐ, ते इस परेली दा जवाब बी तुसेंगी एंड च दसगे। अच्छा, दिक्खो जी, एह् गुड़ जेह्ड़ा अजकल बड़ी चीजां दिक्खने गी घट्ट लभदियां न। हां जी, हां। जी। किʼयां कि एह् अजकल ज्यादा फैक्टरियें च गै बनाया जंदा, दस्ती कम्म लोक बड़ा घट्ट करदे न। ते तुसें किʼयां सोचेआ कि अस दस्ती करचै, ते एह् किʼयां तुसें त्यार इन्ना खास लोकें कश ते रेह्दा निं, एह् अपना देसी जुगाड़ बनाया असें। जी, जी। ते चलो, खाने खूने गै ज्यादा, बेचने बुचने नेईं ऐ, जेकर है मैक्सिमम थोह्ड़ा हां, चलो, अपने खाने लेई। हां, बेची बी सकने, कोई ऐसा निं, ज्यादा जरूरतमंद होऐ, थोह्ड़ा खास खाने वास्तै रक्खी लैना। अच्छा। ते फ्ही अस इत्थै लेई औने छिल्ली छालियै। अच्छा। बेलने पर। हां, एह् दस्सो, केह् केह् चीज ऐ एह्दे च इʼयां? एह् मैक्सिमम केह् होंदा? असें बेलना ते दांद जोड़ने। हां जी। ते दो बी लग्गी जंदे डंडे दे ना, इक लाइयै ते जो इक कन्नै बी निकली जंदे न। अच्छा। ओह्दे बाद च फ्ही एह् कड़ाह् साढ़े कश। हां। फ्ही एह् कड़ाह् असें चुक्कियै इत्थै रक्खना। ठीक। ते भांडे रक्खे, पीपे, पीपे। एह्, इसी केह् आखदे? भट्ठी? हां, भट्ठी, मतलब, हां, इʼयां, है ना? हां, भट्ठी गै होंदी एह्। भट्ठी, मतलब, हून बड्डा ऐ ते इसी चलो भट्ठा आक्खी लैओ, जेह्ड़ा मर्जी आखो। एह् रक्खना असें उप्पर। एह् कड़ाह् ऐ। हां जी, एह् कड़ाह् रक्खियै आनियै फ्ही पूना छोड़ना ते पूना रक्खी लैना ते पूनी पानियै एह्दे च पाई देना। फिर लानी अग्ग ते काढ़ना। हां जी। काढ़ी कूढ़ी एह्दे उप्पर जेह्ड़ी मैल होग, जेह्ड़ी ना कड्ढियै बाह्र सुट्टी ओड़नी ऐ। मैल कड्ढी ओड़दे ओ? होर कोई असें कोई दवाई निं पानी, कोई किश निं। प्योरीफाई, पानी। प्योरीफाई। बिल्कुल प्योर, प्योर, प्योर। ओह्दे बाद जिसलै बनने पर आया मैक्सिमम, फ्ही एह् मसद्द रक्खे दा असें, मसद्द मारना। जी। मसद्द मारी जिसलै बनने पर आया, गोला लाना, हत्थै कन्नै लाइयै ते फ्ही असें जेह्ड़ा एह्दे च पाई सुट्टना। हां, एह्दे पांदे, इसी केह् सनाया तुसें? आखदे भाई एह् खल, खल। खल होंदा। पत्थर दा होंदा मैक्सिमम, असें इस बारी लकड़ी दा बनाए दा। अच्छा, एह् पत्थर दा होंदा? पत्थर दा होंदा ना, पत्थर खनियै ते ओह् बनाए दा होंदा खाला। वाह जी, वाह, वाह जी। ओह् कोई वजनदार ज्यादा होंदा, ओह्दे बाद अगर बारिश बुरिश लगी जा, साढ़े कोल बारिश दा कोई इंतजाम नेईं ऐ, शैड शुड बनाए दा इत्थै। जी। ते अगर बारिश आई जा, फ्ही अस फटाफट चुक्कियै इसी अंदर लेई सकने आं। अच्छा, अच्छा, ठीक। एह्दी फैसिलिटी एह्, मतलब, हल्का वजन। हां, वजन निं ऐ ना। हां, चुकोई जंदा ऐ। ते ओह्दी बजह कारण एह् बनाए दा असें, ते हां, ते फिर जद ठंडा होंदा ऐ, तुसें किʼयां दस्सेआ? ठंडा कि बी इसी असें जिसलै मैक्सिमम केह् करना, इसी उप्परा दा जेह्ड़ा, जिʼयां इʼयां थोह्ड़ी थोह्ड़ी उप्परा मलाई बज्झी जानी, असें थोह्ड़ा एह् रंबी कन्नै भनदे जाना इसी। अच्छा, अच्छा। भननी पौनी। एह् रंबी ऐ एह् ना? रंबी ऐ साढ़े कोल जेह्ड़ी, एह् रंबी ऐ। एह् ऐ। हां। एह्दे नै थोह्ड़ा उप्परा असें भनदे जाना। अच्छा। फ्ही साइड जेह्ड़ा लगदा जाग, फ्ही इʼयां बैठना। भनना, मतलब इʼयां खड़ना इक किस्म दा, है ना? ना, ना, इʼयां खाल्ली उप्परा उप्परा। अच्छा। इʼयां, इʼयां, भाफ निकली जंदी। हां। अच्छा, अच्छा। जेह्ड़ा साइड इʼयां लगदा, फिर बैठदा थोह्ड़ा घटदा ना, इʼयां जिʼयां बल फलाव होंदा। ते जिʼयां जम्मने पर औंदे इʼयां थोह्ड़ा डाउन होंदे जाना। जी। फिर असें थोह्ड़ा साइड दा इसी घरेड़दे घुड़दे जाना, थोह्ड़ा बैठ जाना। अच्छा। फिर असें केह् करना, हत्थ अंगल सेड़नी, हां। सेड़ियै फिर असें डोबना एह्दे बिच। अगर थोह्ड़ा नेहा इʼयां देहीं जमदा ना, उस टाइप अगर जर्म लै दा होऐ ना थल्लै इसी, ते ओह् चीज बी दिक्खनी ऐ, अगर कन्नै एह् बी दिक्खना भी ज्यादा गर्म हो ते तां बी असें गोड्डी नेईं देनी इसी। ठीक ऐ, ओह्दे बाद च असें जेकर थोह्ड़ा नेहा। अच्छा, एह् भी तुसें केह् आखेआ कि केह् ना, एह् केह् लाई दियां? एह् रोड़ियां। रोड़ियां लाई दियां ना? मुट्ठू बी लांदे न वैसे, साढ़ा जेह्ड़ा इत्थै रवाज। बड़ा शैल तुसें उप्पर इʼयां इक किस्म दा डिजाइन बनाए दा ऐ ना, एह् नशान पाए दे त्रै त्रै पोटें दे। हां जी, हां जी। हां, एह् बस एह् जिसलै थोह्ड़ा नेहा टाइट होंदा जंदा ते ओह्दी बजह कन्नै थोह्ड़ा पोटे कन्नै कन्नै लांदे जाना। इसी कोई आखै कोई अच्छा, एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, एह् जेड़ी ग्रां ऐ। अगर कुसै ने बी गुड़ चाहिदा होऐ, बिल्कुल प्योर शैल गुड़, सोआदला गुड़ ऐ। असें आपे खाइयै दिक्खेआ ते आपे घरै आह्ले बी लैता ऐ। तुस आइयै इत्थै लेई सकदे ओ। लेई सकदे ओ। एह् शोक शर्मा होर न ते इंʼदे कन्नै होर बी जेह्के साथी संबंधी लग्गे दे न ते बड़ा शैल कम्म करा दे न। एह् गुड़ तुस दिक्खी सकदे ओ, खाई सकदे ओ, सोआदला। हां जी। एह् गुड़ देसी गुड़ ऐ। बिल्कुल प्योर। तुस आइयै इत्थै जेड़ी ग्रां आइयै खाई सकदे ओ तुस, दूएं गी खलाओ ते नंद लैओ। एह् बेलना जी, एह्दे च इत्थै कुत्थै पांदे न? गन्ना कुत्थै पाना? इद्धर? अच्छा, एह्दे बिच्चा गन्ना पाना ऐ। एह् बिच्च पाए दे बी हैन दो। ते फिर जूस इत्थुआं निकलदा। इक भोरा ही मक्खियां लग्गी बैठी दियां न। इत्थुआं जूस निकलदा। थल्लै फिर डब्बा रक्खियै ओह्दा जूस, एह् गन्ने दा जेह्का जूस कलैक्ट करियै ते फिर पाया जंदा। एह् दिक्खो जी, एह् जुंगला ऐ, इत्थै दांदें गी इत्थै रक्खेआ जंदा दौनें जगहें, इʼनें गी सम्मा आखेआ जंदा। एह् पूरा जुंगला। एह् दिक्खी लैओ जी, कड़ाह्। केह् ऐ एह्? एह् मसद्द ऐ जेह्ड़ा बनने पर होंदा, बनने दे बाद च अस इसी ओह् करने आं। मसद्द, ओह् थोह्ड़ा ठंडा होई जंदा। ते फिर एह्दा पता किʼयां लगदा भाई ठंडा होई गेआ? इʼयां अंगली कन्नै? उंगल डोबी दिक्खना होंदा, चेक करना होंदा, जमा थल्लै नेईं जमा, जमा दा होऐ फिर गोड्डी देनी। अच्छा। उप्परा उप्परा भनदे रौह्ना थोह्ड़ा थोह्ड़ा इʼयां उप्परा, जिʼयां दुद्ध दी मलाई होंदी बज्झी दी उप्पर। हां। ते इस स्हाबै दा टांदे जाना इसी पिच्छें। अच्छा। ते उस स्हाब दा फ्ही जिसलै मुट्ठुएं कराड़ा करना पौंदा इʼनें। होर बी पैर शैल गै लांदे हे ज्यादा। साढ़ी परेली दा जवाब ऐ गन्ना, रोह् ते गुड़। आहा। जेह्ड़ी एह् चीज ऐ ना, मुट्ठू लाइयै एह् चीज निं बनदी कुतै खाने आह्ली। एह् इʼयां में जिसलै खाद्धा ना, इʼयां लग्गा इʼयां कनी कनी आ। हां, इʼयै चीज होंदी है ना? जिʼयां खंड होंदी ना, हां। शक्कर टाइप। एह् शक्कर टाइप ऐ इʼयां पूरा। हां। धन्नवाद जी तुंʼदा।